صبرني ندرت من حياتي، وهني غليت زمزم سمتي تبغاريني. واتلا الحرية دار سنت نفرحة سنتي، أزم زادني تنقدن كله غلقانوني. ولاني زاريت نجاح وليت تعمرني، وراتي تمرض ربي يقول مسالني. أما أبو العرض مقرن ميتا يا سيميتي، أول صغراني ندر تميم الحياتي. ماد اكو تگا تغاوسا اللي غ اد يقرب الربح، يزوار گيس الحرف ن تا؟ دا لحسن. نعم. تيرسي. تيرسي. الخطيطان. وفيغت. تايرزا. تايرزا؟ وعليه حتى كيي ا دا لحسن تايرزا. إغ يا تكرزت يخصاك اد تقلت س ونزار، يس را يلي ونزار نغد يس ور را يلي. يس را تاسيت الغلت نغد يس ور را تيلي. إما تيرسي، ينقز يسان اللي مليح، تاوي ستيد l'ordre، يكشم د لفلوس، ياكو الحال في الجيش، ور گيس تعلفت ولا والو، بخير. يسان أر ياكو الحال يغ اتن تعلفت. ورد نكي. يا يسن. تك تك زدك ولا برا دوا. إيه، تزوج دا غوا. تك تك زدك ولا برا دوا. إيه، ما غنت ما تلتاوا؟ إزد غيد اللي بدا؟ إما مانزا الغرض اللي في كوستي، مانزات؟ وكوك تفوغ غين. طف 7 دقايق. سورف يي ا دا لحسن، تتوغ. ودا، ودا، تازانين ن تاواخير الزمان. ور تا دارك كجولا مج، ار ياد تينيت تتوغ. هو يسكاد كي غا الدربات نغي. إيه. افغني أنا يرزم. يرزم ي تمغارت. أوهو ا دا لحسن. إيه. يرزم يان لكراج 24 ساعة على 24 ساعة. إيه، يس كا ور يكس الريدو، داز ما سيسيسكا. إيش دي استخليت، ما مودان كليان يكس الريدو ولا يقن الكراج ولا يرزم الكراج. يسان ما موت، ار تيعاون ربي. أوهو ا دا لحسن. إيه. تسنت، غيكا، أفضل من بلاد س غيكا. ما تسكر؟ الانترنت. أوا يفات، دارون يفات. أوا داك هي الانترنت. إكا تين اللي غ تين كيغ الموظف. إكا تين يان الموظف نموتي ديوين. يوتي ما كا يتلعب. ما يسوري. وا دا لحسن. نعم. أس باهرا ور تو تغمس ن غواد. را د گيت سمونات الكترت يعيالن. راك غير ترين زغ زيك صباح ار توزومت ن ضييض. كيي يخصاك اد تسونفوت، ور باهرا تغيت ي الصداع د زازا. والله رقيت غا ما ت ا دا لحسن. سميتها ا يوي؟ إيه بيني ما تشومت غ القهوة يا؟ والو، والو، حتى 200 ريال ليك هكا السيمانة، تشقا فلاغ، ور ا تاكا الربح غنكي. هوا زريت ا دا لحسن، ماخ نكني اد ور نزنز الطبالي، نزنز الكراسة. نزنز ماكينة القهوة. يا نزنز الكيسان. نزنز التلفزيون. DVD. نزنز الكونطوار. البراد. نزنز كولو كا غ يلا ما ك يران. ولا نكي. ياه، ياه. نسغ سين. سين مي؟ سين يسان. أوهو. اد نسغ سين يسردان زود نتا. ما سكر زغي بريدنا. تفوكا. وا راد نزنز القهوة ولا التلفزيون ولا الكونطوار ولا الطبالي ولا الكراسة. صافي ا بلعيد، تهنات. را د اويغ سين l'ordinateur. ها هكاك. ماني غ اك را تن نسرس؟ سرس تن غيدا دار بلعيد، غ البلاصة اد، غيدا دار لحسن. تفتا 1800. تسنت ا دا لحسن، ها غيكا. را د يسكر بنادم غيكا. هاني ما سكرغ غيكا. ها، تسكرت كيي غيكا. تفتيت ا بلعيد. Yaw. Ɣwad l-PC, l'ordinateur. Ih, zud xtalli illan dar Lḥsn ɣ lqhwa. Ar ak ttiniɣ, is a lli ɣwad iga portable, ar t-ttawit s ɣinna s tftit. Ɣwan iga fixe. A bba Ḥamid, riɣ ad ak-ḍalbɣ yat, wa inna ad gigi ur tḍṣṣat. Ini, a ba Faḍma. Ma ra yi-tḍalbt? Riɣ ad iyi-tɛllmt ɣinɣaya ad as-ssnɣ akka ad ḥukkuɣ Lḥsn. Hawa, sfld iyi mzyan. Xtta, aynna s am-nniɣ sktit. Iye. Ad ur tttut. Uhu. Xtta tga la souris. La souris? La souris. La souris. La souris, zeɛma taɣrdayt. Taɣrdayt? Maci taɣrdayt lli tessnt a yebba Faḍma. Xtta tga taɣrdayt lli s tellit ɣ ugens-a, ɣ ugens n l'écran-ad as-s tellit. Agens i yikru ɣik-a ɣik-a. Yikru? Uhu, taɣaṭ a yebba Faḍma ḥtta kmmi. O ma ɣid l'écran. Xtta l'écran. L'écran, zeɛma ttlfaza-ad lli ɣam d-itban ɣaya, hati, tẓrit? Imma lḥsab-ann mad igan? Ɣwa, lḥsab-ad d lḥruf. Ɣwad ɣila, llant gis tirra-ad, ism-as le clavier. Le clavier? Le clavier. Le clavier, ntta-n as-attarat. Ntta-n as-attarat ɣ ugens-a ɣaya, tirra-ad lli tẓrat ɣila, lli ttaraɣ nkki, hati ntta-n as-attarat. Ih, ini ɣila, zund ṭṭalb iɣ a ittara tilwaḥ i imḥḍarn. Ɛafak mata? Tin. Wa iga disque dur. Disque dur. Disque dur. Uhu, tixibit a yebba Faḍma. Izd ɣila d wa, kullu ɣi illa gis lɛaql-ns. Iye, illa gis lɛaql-ns, maxxa. Subḥan Llah lɛaḍim. Iga lxir ad ma ɣa itɛecca din. L'MSN. L'MSN iga tiyat lḥajt lli s a ntsawal d medden yaḍni. Imddukkal, lfamila, a ndis ntsawal d ad d-imsawal, ar as-ntsifiḍ tibratin, ar as-ntsifiḍ xarɣi. Awa ara tskrt ɣila Dda Ḥamid. Ɣila, aya tamsṭiṭ n tdakkult-inu tella ɣ Sidi Bibi. As-tt-kaẓr, ɛamaya d as-tt-kaẓr. Way, ba Faḍma, ixṣṣ-akm a tessent mad am ttiniɣ. Ixṣṣ-ak tamdakkult-nnem, zwar bɛda ad dars ili l'MSN, kmmi tura darm illa. Ar dam tnesken sgaddat kullu. Tawit-aɣ-d lemma l'MSN-nnes nettat, ɛad as-as-ntelli. Ad dis-tkuniktat. Awi imensi-nnem, tawim-d imensi-nnes, ɛad ad dis-tkuniktat. Inu kan ur trit ad aɣ-tmelt yat ula tessent yat ula kiyya. Aywa, Dda Lḥsen. Isbedd-d i wayt yansna lxnaci ma ɣad tggat kra n lflus. Acku hati tacakkuct-nn tdrus, iɣalli rad d-tsekcem ɣass-a. Ɣer fkat lxaṭer, fkat lxaṭer, ha? Ɣer yan s yan, hati rad kullu tkecmem, in ca Allah. Hati rad tsekcem zay l'ordinateur, hati yaḍnin, ɣer fkat lxaṭer. Iga Rebbi sslamt ɣass-a. Ibrahim. Naɛam. O Ibrahim. Naɛam, a Dda Lḥsen. Aywa. Hati niwi-d. Manza? Manza? Ata a Dda Lḥsen, ɣila ɣar tsebt, acku ggutn ɣid imḥsadn d wallen n middn. Ɣanna dak tra. Aywa, teẓrit a Ibrahim? Teẓrit mla d is ḍfrɣ awal-nnek? Ha? Skrɣ aylli s tnnit, zziẓɣ imass n lqhwa. Ha? Rad ukan ɣid nsekkus ɣila labɣa uc la sekkur. Awa Dda Lḥsen, mla d is tḍfrt awal-inu, tlɛbt tirsi ar d yawi Rebbi ttisir. Rad ukan tg timyal ɛla xir. Tsgutiti dɣi dkin tugt iɣurrafen. Iɣurrafen? Ar ɣid nzzenza ibrin d uɣu. Han l'ordinateur han, ɣwan ar as-ttinin l'ordinateur. Lɛilm a Dda Belɛid, lɛilm. Ur d aɣrraf lli dark illan iɛql lḥarb lɛalamiya lli izwaren. L'ordinateur, tessent ad t-tinit. Tessent bɛda tnk ad t-tessexdmt. Ɣalli rxanan, ssxedmeɣ akkw tllaja d lmakina n lqhwa, izd ad ur ssxedmeɣ l'ordinateur? Hati, genn ɣar la prise, tadrt i le bouton, ixdem lxiran. Ur d aqjdaw lli dark illan zun tabaqqayt n tilufin. Aḥ, ya tawi. Aḥ, ya tawi. Cocura, cocura. La prise ssxedmt ixdem. Hati xtta d bu ɣnbu, ar as-ttinin middn dactylo. Dɣ xtta d bɛda di ṭṭrf-ns s uɣrum. Imma ki, is aɣ t ka tssxsart. Dda Lḥsen, jemɛat isir, ara 18. 18, Dda Lḥsen, ajnaḥ n Berlin, tɛedda fell-as. Naqsa taqurt. Umaris. Naqsa taqqurt. Nɛal Iblis, nɛlat Iblis. Ak inɛl Rebbi a cciṭan. Ak inɛl Rebbi d nit. Aḥ, ya tgit nit dad lli ɣ mla nnhar. Fssat, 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 wa fssat. Fssat a ɛibad Llah, fssat. Fssat. Hay, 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 hay. Tawim l'internet a Dda Lḥsen. Mnck i ssaɛa? Amma nkun isker ɣass-a 50 drhm i ssaɛa. Ya sxrit ki? Cyber rad isker 60 ryal. Ar ttinit 50 drhm, is xna hu. Ackid a, ackid a lalla, ackid a, ackid a lalla Faṭima. Manik a tgit, labas? Hak, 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 halik a immi. 60 ryal, yak? Iyye, ini ka trit, ini k dari mna. A gis bɛda stafadɣ. Bismillah. Cukran. Waxxa ḥtta 20 ryal. Fiski. Rrbeḥ ad ikcm a Dda Lḥsen. Ḥafṣa, Ḥafṣa, ackid, ack, Ḥafṣa. Ibrahim, mayn trit? Riɣ ad am iniɣ yat tjmaɛt, is thmma. Rebbi. Wllah. Iyya, ḥaqqan tmci, ur d ukan knti tsiggil. Ad awn t iḥfḍ Rebbi. Iyye, in ca Allah, in ca Allah. Ini 3 drhm, 60 ryal ɣanna. 60 ryal? Yah. Ur jju tgit yan iɣran, ɣass-ad lli ɣ iyi-d tɣrit, tirit gigi 60 ryal. U ma s tn trit? Ad tfrrjɣ ɣ l'internet. Ad tfrrjt ɣ l'internet? Ad tfrrjɣ ɣ l'internet. Ad tfrrjt ɣ l'internet? Ma rad tskrt ɣir gis l'internet? Uhu, hati ifulki, illa gis kigan n tɣawsiwin, llant gis. Ra gis taft lxdmt, ra gis taft irgazn. Irgazn? Yah, ɣik-a, s ugudi. Imma kiyyin, ur tgit argaz? Uhu, ya bnti, ur igi ɣir argaz mad am ttiniɣ. Iyya, ur t is tgit. Uhu. Ḥafṣa, ara ɣir 30 ryal, 30. Ar tṣad. Ana cnt gat tgit ani tjrd. Ibrahim. Naɛam, a Dda Lḥsen. Asigi iga ur rafna. Acu ayan a Dda Lḥsen? Cu mn kulli a Dda Lḥsen?